ဂီၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကညီဖိကိးဒံကိးဂၤဒဲး မိၢ်ပၢ်ဖံဖု ခိၣ်နၢ်သရၣ်သမါ တံၤသကိးဒီးဖိဒိၣ်ကၢ်လံၢ်, တနံၤညါကတီၤထီၣ်သးဟဲဒီး အိၣ်ခိးသရၣ်ဒဲနံၤဧါ ဟဲအီၣ်မ့ၤလၢပှၤဆဲပူၤနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ဒုးအိၣ်တဘျုးမံၤနၤတနံၤညါအံၤ, ဒီးယန့ၢ်ဒီး camera တဖျၢၣ်အံၤဃီဒီး မၤသးဝါဂ့ၤတစဲးဖိ, ဟဲအိၣ်လၢပကိးလၢ โครงการหลวง အတၢ်လီၢ်နီၤ โครงการขยายผล โครงการหลวงแม่สอง လၢမဲၢ်လမၢအတၢ်လီၢ်. အဃိန့ၣ် အဲၣ်ဒိးပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်တခါလၢဟီၣ်ခိၣ်ဟူးအဂ့ၢ်လၢမုၢ်နၤကီၢ် 21 သီ ข่าวสดออนไลน์ ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် ဒီးဟူးလၢတၢ်မတၤဒုအဃိလဲၣ်, ဒီးအတၢ်ဂံၢ်ဆူၣ်ဘါဆူၣ်န့ၣ်ထဲလဲၣ် အဝဲဒၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဟူးန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲလၢ ข่าวสด န့ၣ် တဆူၣ်ထဲသီလၢ 28 သီ လၢပကိးဒ်လဲၣ် မံၤနၤ သၢလါတလါဘၣ်, အဝဲဒၣ်န့ၣ် 7.8 Richter, ခါအံၤ ဖဲမဟါကီၢ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဟူးဝဲဒၣ်န့ၣ် 9 နၣ်ရံၣ် တၢ်ဆၢကတီၢ် 9 နၣ်ရံၣ် 58 မံးနံး လၢကီၢ်ပယီၤတကပၤနၤဧၢ, ဟူးဝဲဒၣ်လၢကီၢ်ပယီၤတကပၤန့ၣ် အစှၤတစဲးဖိ, ဒီးအဆူၣ်အတၢ်ဂံၢ်ဆူၣ်လၢအဟူးကတဲမးဒ်န့ၣ်နီၤ 5.4 ริกเตอร์ 5.4, အဘူးဝဲဒၣ်ဒီးဝ့ၢ်ဘီကီးဒိၣ်မး တဲဝဲကၠီၤစုၤဝဲအကံလိ 500 လီၤ, ဒီးကၠီၤစုၤဒီးဝ့ၢ်မဲၢ်ဆီးန့ၣ် အကံလိ 200, တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲခီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ကဲထီၣ်ဝဲလၢ စစ်ကိုင်း အတၢ်လီၢ်, ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့မၤကွၢ်ဝဲဒၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ကၠီၣ်တဲၣ်ကိးထီၣ်ဝဲ การ เลื่อนตัวของแผ่นดินใต้ทะเล တၢ်န့ၣ်ယီၢ်လီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် တဘူးဘၣ်, ကၠီၤစုၤယီၢ်လီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် အကံလိ 10 လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖီလာ်န့ၣ်အီၤ, တမ့ၢ်ဖဲပီၣ်လဲၣ်လီၤလီၤတုၤဖဲပီၣ်လဲၣ်အခံဒၣ်, ဖဲ မဲးမုၢ်ခိၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်, လီၤဝဲဒၣ်လၢပီၣ်လဲၣ်အဖီလာ်န့ၣ် အကံလိ 10 အခီပညီ ဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ပီၣ်လဲၣ်အဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ခွဲးဖးသး ထုးဖးသးအဃိန့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ การเลื่อนตัวของแผ่นดิน တၢ်သုးသး သ့ၣ်ညါယဲၢ်ဘၣ်နၤဧၢ, အိၣ်တၢ်ဆိးတၢ်လၢမိၢ်စိၤပၢ်ဃၢ်လၢညါဟီၣ်ခိၣ်ဟူးပှၤတဲလၢ ဘၣ်ဖီၣ်ဃာ်က့ၤသ့ၣ်ခိၣ်ဆၢၣ်ဖဲလၢကျီနီၣ်ခါ ဒီးမုၢ်ခံးလီၤဒီးတထံၣ်တၢ်တသ့တၢ်လၢာ် ဒီးအိၣ်စ့ၢ်ကီး အဃိသတးန့ၣ် ခါခါအံၤန့ၣ် technology အစိၤ ဒီး AI အစိၤ တၢ်လၢတၢ်ကဲထီၣ်သးတမံၤလါလါန့ၣ် ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့သ့ၣ်ညါဝဲတထံၣ်ဃီ, မၤကွၢ်ဝဲဒီး radar န့ၣ် ဖျါထီၣ်တထံၣ်ဃီ, ကလံၤမုၢ်တဝံးဝဲအသးလၢ Andaman အပီၣ်လဲၣ် တဲဝဲဒၣ်နီၤ, Andaman ထလ့ Andaman အပီၣ်လဲၣ်အခံဒၣ် အဃိသတးန့ၣ် တုၤလၢသုးသးဘျီန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်သုးသးထုးကလါဘျီန့ၣ် အဝဲထံလၢပီၣ်လဲၣ်ပူၤန့ၣ် အိၣ်ဃိဝဲဒီးတသ့ဘၣ် ဝီဝံၤဝဲဒၣ် လၢတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ အပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ဒီး မၤကွၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် ခီဖျိဝဲဒၣ်လၢ ဟီၣ်ခိၣ်ထုးဖးအသးအဃိသတးန့ၣ် ကလံၤမုၢ်လၢပီၣ်လဲၣ်ပူၤန့ၣ် ကုၢ်ထီၣ်ဝဲအသး ဒီးတၢ်မၤကွၢ်န့ၣ် ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ် မ့မ့ၢ်လၢကီၢ်ပယီၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်, ဒီးလၢဝ့ၢ်မဲၢ်ဆီး သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် တဒိၣ်တဆံး, မ့မ့ၢ်လၢတၢးလၢအကထၢ 10 ဆူအဖီခိၣ်န့ၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လီၤ ပှၤဟးဝဲဒၣ်, မ့ၢ်ယဲဒၣ်ဒီး ယမံဘၣ်သး ယတနီၣ်သူၣ်နီၣ်သးဘၣ်, မ့မ့ၢ်လၢယမါဒီးသ့ၣ်ညါဝဲ, ယမါတဲဝဲဒၣ် မၤသးဒ်သိးလၢဒၢးဟူးသး မၤသးဒ်သိးလၢဒၢးဟူး, အဃိသတးန့ၣ် တဆူၣ်ဘၣ် ပကတဲမး 5.4 ริกเตอร์န့ၣ် တဆူၣ်ဘၣ်, မ့မ့ၢ်လၢအဝဲဟူးလၢညါတဘျီန့ၣ် ပှၤခွံဖီးယဲၢ်ဆံ, အဲ ဝံသးစူၤ 7.8 ริกเตอร์န့ၣ် ပှၤတၢၢ်လီၤပှီၢ်လၢဝ့ၢ်ဘီကီးပူၤထံၣ်ဧါ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်နီၤ, အဃိန့ၣ် လၢယိၤတၢ်ကစီၣ်တဲဝဲ ไม่กระทบกับโครงสร้างทางอาคาร လၢကီၢ်ပယီၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢယိၤအကီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, တဘၣ်ထံးဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်တၢ်သူၣ်ထီၣ်တၢးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်လၢဝ့ၢ်ဘီကီးပူၤန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢးန့ၣ်သုးအသး อาคารโยก เลื่อนโยก แต่โครงสร้างไม่เสียหาย စံးဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ဘၣ်မတၤဒ်လဲၣ်လၢ ဝ့ၢ်ဘီကီးပူၤန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဟူးလၢကီၢ်ပယီၤ Andaman အပီၣ်လဲၣ်ခံဒါ, ဒီး ဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ်ဘၣ်သုးအသး, တၢးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဆီတလဲအလီၢ်လဲၣ်န့ၣ်, ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ မၤကွၢ်ဝဲတဲဝဲဒၣ်တၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်လၢဝ့ၢ်ဘီကီးပူၤန့ၣ် အကပုာ် နကသူၣ်ထီၣ်ဘျၢထီၣ်တၢ်န့ၣ်, နကတ့ထီၣ်တၢးတဖျၢၣ်အခံဖျၢၣ်အတၢ်လီၢ်တတီၤခံတီၤန့ၣ် ပှၤဟဲက့ၤဆွံလီၤပှဲၤဝဲဟီၣ်ခိၣ်ဖဲအနိၣ်အပူၤသ့ၣ်တဖၣ်, တၢ်လၢဝ့ၢ်ဘီကီးပူၤအဖီလာ်န့ၣ် ထံလဲၤလဲၤက့ၤလီၤ. ပှၤမၤတဲာ်မၤတဲာ်မၤတဲာ်ဆွံလီၤဆွံလီၤတုၤလၢကျၢၤတဘျီဃီန့ၣ် ပှၤသူၣ်ထီၣ်ဝဲတၢး, အဃိသတးန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲတၢ်လၢအဂ့ၤတခါစ့ၢ်ကီးတဲဝဲဒၣ်နီၤ, တၢ်လၢအဂ့ၤစံးတၢ်န့ၣ် တၢးန့ၣ် ကသုးဝဲသးတစဲးတမှဲး ကဒံဝဲဒံဝီၤဝဲတစဲးတမှဲး ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တဘၣ်ဟးဂီၤဝဲဒၣ်ဒီးဟံၣ်ထူၣ်, တဘၣ်ဟးဂီၤဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်ပီးတၢ်လီ, တၢ်ပာ်ပနီၣ် electric အပီးအလီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဘၣ်နီၤ, အဝဲဒၣ်မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်လၢ ข่าวสด ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် လၢဟီၣ်ခိၣ်ဟူး လၢ စစ်ကိုင်း အတၢ်လီၢ် รอยเลื่อนสะกาย ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ကန့ၣ်, အဃိသတးယဟဲတဲပီးတၢ်ကစီၣ်ခံလဲၤကၠီၤပျီမီၤလီၤ, လၢညါဟီၣ်ခိၣ်မ့ၢ်ဟူး ပှၤကတဲတမံၤ ပှၤကတဲလၢ ဆံးဂုာ်, ပနီၢ်ဖိသၣ်ဃါပှၤတဲပှၤဆံးဂုာ်န့ၣ် ဒီဃာ်ဟီၣ်ခိၣ်, အဒိတၢ်မ့ၢ်ဘှံးအသးဝဲဃၣ်အသးတစဲးဖိန့ၣ် ပှၤအိၣ်လၢဒူလၢၢ်ခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် သ့ၣ်ကါဝၣ်ဃံး တၢ်လီၤမုၢ်လီၤပှီၢ် တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်, တၢ်လၢဆံးဂုာ်မ့ၢ်မတၤဒုလီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်ညါလီၤ. ပှၤဒိဝဲဒၣ်လၢထါဆံးဂုာ် ဆံးဂုာ်မၤနၢၤယွၤ, ယွၤထူလီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်လာ်, အိၣ်ဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီး ယကတဲပှဲၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤန့ၣ် နီၢ်ကီၢ်ကၢ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဟူးအတၢ်ဂ့ၢ်ပိာ်ထွဲအသးန့ၣ် အိၣ်တခါခံခါဒံး ဘျးလီၤသးဒီး ပဒိၣ်ပပှၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤ ယတတဲလၢၤဘၣ်. အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လဲၤထီၣ်လဲၤထီဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကညီဖိ ဃူဃူဆူတၢ်မၤနၢၤအဖီတၢၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်ယူးယီၣ်ပာ်ကဲတၢ်ဘျုး.